उजाला होगा ना तो दिन भर काम करूँगा और पूरे शहर में घूमूंगा। बस उजाला हो जाए, अंधेरे में कहीं दिख नहीं रहा है बस। क्या चिंटू? हाँ। अरे यार, उजाला हो जाए ना तो अपन दो ही चलेंगे घूमने। क्या? कहाँ पे प्लेन जा रहा? अरे भाई मेरे, प्लेन नहीं जा रहा, उजाला हुआ कि नहीं? उजाला हो जाएगा ना, अपन दो ही चलेंगे। क्या बोल रहा है यार? अरे, यूं पूछ रहा हूँ मैं, सुबह हुई कि नहीं अभी? कुत्ता? कहाँ पे कुत्ता? अरे, कुत्ता नहीं रे। हाँ, कब आया? हैं? यार मस्तानी, तू कहाँ बात कर रहा है? इसको सही में तो सुनाई तो देती नहीं है, ये तो बेरा तो है ही। ये गाना चल रहा क्या? हाँ, चल रहा ना। चल लो। हाँ। चल ही रहो। हाँ। मस्तानी, उजाला क्यों नहीं हो रहा? फिर अपन सब चले यार, घूमेंगे। अरे कुछ बोल तो ले, ऊं कर रहा। अरे कुछ बोल तो, ऊं क्यों कर रहा? दादा। हाँ, बेरिया। अरे यार दादा, तुम कहाँ थे? ये तो ये बेरों के बीच में मैं फंस गया। पहले ये बताओ कि उजाला कई बोली रो? न्या हूँ, मु तो न्या हूँ, हाँ, अबे बोल। अरे मैं यूं कह रहा हूँ, उजाला हो जाएगा ना तो अपन सब चलेंगे। उजाला कब होएगा ये बताओ, अभी टाइम भी बता दो। मैं भी गया था। अभी टाइम बता दो, उजाला बता दो, कब होएगा? तू कई की दो ना, वण के कांदड़ा में कई भरी दो, कण कई हुणी दो। उसके कानपुर में हड़ताल है कि उसके कान में क्या वो मलिद्दर रहता ना, वो भरा हुआ है। मैं नहीं गया था, मैं नहीं गया था। ये देख लो। ये सही में, हाँ, सही की रहा, सही सही। मैं नहीं गया था। सही, सही। वो खराब स्पीकर का नी केली नु भाई, अण के तो आवाज ही निकले, अण की कई हुणी जाती। किसके, इसके? हाँ, अणी खराब स्पीकर वाला की। अरे, इसको देखो ना, गाना नहीं चल रहा इसमें। हाँ, जब भी बोलूँ क्या, चालो, ये ऊँ क्यों कर? चालो। ये देखो, ऊँ। नहीं चल रहा। चालो। हैं? कांदड़ा में कीड़ो है थारे। बेरे, तेरे को तो सुनाई नहीं दे रही, वो तो कई नहीं। भूख लागी री। भूख लागी। हाँ। भाटा खाई ले। हैं? भाटा खाई ले। अरे इसको दे रे लात की, भाटे खिला दे उसको सही में। अरे थोड़ो जीव काढ़ी दूंगा दे, भाटा खाई ले, भूख लागी री तो। यो अलग मारवा दौड़ रो, मारे आवाज नहीं आ री है। अरे यार तेरे को अब क्या बताए, तेरे कानपुर में हड़ताल है। मार ले तो मने ढाप तू, मने ढाप, मने ढाप तू। मुझे तो मोड़े मारी काढूंगा। जीव काढ़ दूंगा। अरे तीखा लड़ रहा। अरे लड़ो मत यार, लड़ो मत। तीखा लड़ रहा। अरे, अरे, हमजाई ले दे, जीव काढ़ दूंगा मोड़ को एक दाड़ में। हमजाई ले, तू मने ढाप। हाँ। घड़ी में हूँ, हाँ, ढाप मने। हाँ, ढाप मने। वो उस दिन पेट्रोल पंप खत्म हो गया, हाँ। अरे, तू ढाप मने, काटो ढाप। ए, तू भी ढाप रे, मु मारी काढूंगा नहीं तूने। तू ढाप रे। अरे, मेरी बात सुनो, अपन लड़ क्यों रहे? वाह, मुँह तो सही रो, सीधा कर। अरे, आंधा कहीं भी हो। सुनाई दिया क्या? अरे यार, इस बेरे को लेके जाओ रे। अरे ना, अरे यार, अपन खाना खा बिंदोली में नाचेंगे। बुते रमेश शेख दादा की बिंदोली। अरे माँ की, अबे माँ पास से, हाँ, चालो, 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 चालो। अरे अंधे ने मार रे, यो वे बटाटा में भरी जागा। अरे इधर कुएं में गिरेगा क्या? अंधा, हाँ, हिद्दो हट, हिद्दो दीपा, हाँ, रे। अरे, वाको, वाको, अरे, मार। अरे, अरे, मार, मार। वो भागो। अरे, मारे नहीं रे, वो भागी ग्यो, वण के देणी थी रे। अरे, खेती, खेती ना हो रे यार, नी रहना माता था कहते। अरे इधर का। अरे, इधर कर, इधर कर।